Kvest meraklı marşrut yolu gibi kuruldu. 10 durmak eri vardı: “Bilersin mi sän yazıcıyı?”, “Gagauzların millet giimneri”, “Bilmeycä”, “Topla söleyişi”, “Topla Gagauziyanın anılmış erlerini”, “Duy halk avasını”, “Tarih sayfalarından”, “Pantomima”, “Ol dikkat” hem “Kuran”. Herbir durmak erindä üürenicilär türlü meraklı intellektual sınışlarını çözdülär. Dooru cuvaplar için herbir komanda bal kabletti. Sonuçta en başarılı komandalar belli edildilär. Birinci eri Gavril Gaydarcı adına liţeyin komandası kazandı. İkinci eri Semön Baranovskiy adına liţeyin hem Dmitriy Tanasoglu adına gimnaziyasının komandaları aldılar. Üçüncü erdä dört komanda: Kongazçık küüyü gimnaziyasının, Dmitriy Çilingir adına liţeyinin, Kazayak küüyü gimnaziyasının hem Dmitriy Karaçoban adına liţeyinin. Birinci, ikinci, üçüncü erleri alan komandalara Gagauz Eri üüretim bakannıının adından metinniklär hem para ödülleri verildilär. Kalan katılannara baaşışlar verildilär. Üürenicilär açıkladılar, ani havezlän gagauz dilinä adalı olaylara katılêrlar. Pek severiz bizim ana dilimizi. Bana yardım eder onu sevmää benim aylem, da anam, bobam, da üüredicilär şkolada bizi üürederlär, ani lääzım sevmää ana dilini, korumaa ana dilini, üürenmää onu. Ana dilim o benim, o gagauz dili, bän onu pek severim. Benim aylem benimnän lafeder pek çok gagauz dilindä. Severim, neçin ki bän duudum Gagauziyada, lafederim gagauz dilindä. Pek severim onu, o bana pek yakın. Üürenicilär Kuranda oynamaa üürendilär. Bu dedelerimizin oyunu. Halk ustası Pötr Kapaklı hem Mariya Maruneviç adına bilim merkezin uzmannarı üürenicilerä kuralları annattılar. Uşaklar havezlän biri-birinnän yarıştılar. Bän var nicä söyleyim, ani bu oyna pek bana paalı. O baalêr beni dedelärlän. Bu pek meraklı hem intellektual oyunu. Ana dili yortusuna adalı kvest oyunu gösterdi, ani evlat boyları gagauz dilinä saygıylan danışêrlar hem havezlän onu akrannarının arasında kullanabilerlär. Valentina Çoban, Vyaçeslav Kısa, Mariya Kazak, OGRT haberlär.